I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u ni u channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa pynman ki doctor da i yakhih ha Kerala hadien wa chah dung yap ka wi ka doctor pyn ha u bru wa sumar ko. Ha wa kamtæ kamon jia i ni waroh, wei ne yi i daw dung yap u tæ u bru ya ka kamtæ. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i kiwa dang pu em u dep u subscribe ya u ni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em hei tu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ha i wi ne i jia wa sniaw ma iwa man le i jia wa sniaw war ai iwa da jia ha Kerala, hei wa da chah dung yap ka wi ka doctor kawa dang 23 snem irta, hapoh ka wi ka hospital sorkar kawa em ha Kollam district ka Kerala. Ha uwi u nonghikai u wa 42 snem irta, u wa da yah da ki pulit cha kani ka hospital, yow sumar ya i kha wa em u ha kjat. U ni u nonghikai da dung u ya kani ka doctor kawa da tip pyrtuit kam ka Doctor Wandana Das bun sien bha da ka kait, hadien wa yah ya u cha dressing room yow sumar ya i kha yong u ha kjat. Nei liang ki pulit da ong kiwa u ni u nonghikai u wa 42 snem irta, u wa da tip pyrtuit kam u Sandip u wa da chit kiat, da chrai syndet u dep tæ kynthiar u na thaw thiah hospital, dep tæ chim u da ka kait tæ dung u ya ki katu katni ngut ki bru, wa kynthup ya ki pulit wa ya kani ka doctor. Kani ka doctor kawa kreh kam ka house surgeon ha kani ka hospital sorkar wa tip kam ka Kotara Kara, da mynsaw jur wei da yap ko na i ni i mynsaw, du hadien katu katni por wa da dep ki wow liboh ya ka cha ka wi ka private hospital wa em ha Thiruvananthapuram. Hadien wa da jia kamni, ki doctor wa kreh sorkar da dam ki wow kreh, wei da pynman ki da i lai paidbah hapoh ka jylla, deiwa dawa ya i hok ne justice ya ka Doctor Wandana. Wei mynto du i tæ le da dawa action haroh ki na ka sorkar, yow pyntikna wa chngaiñ kiwa kreh ha hospital. Wei ka Kerala Government Medical Officer Association wa ka Indian Medical Association le da pynbna ki da ka strike, namo da boycott ki ya ka duty yong ki hapoh ka jylla, lait noh na ki emergencies. Nei liang ka Kerala High Court le da pynsniaw ko ya i sniaw diaw hajrong i ni iwa jia ya kani ka doctor, deiwa ong le wa ha wa jia kam i ni i jia, bo i ya i teng ya ki doctor wa dang rap khana namo ki young doctors. Nei liang wan u Montri Rangbah ka jylla Kerala da pynsniaw u ya i khyrngiat hajrong i ni i yap kani ka doctor, deiwa ong wa i ni i yap kani ka doctor, da man i iwa khyrngiat wei iwa sniaw war ai haduh katæ katæ. Wei da ong u le wa i ktah kti ya kiwa kreh ka chnat i chait i khiah, heipor wa leh ki ya ki kam yong ki toh i wam yi u pdiang. Kat kamwa da khana da ki pulit, da ong kiwa u ni u bru da phone u cha ki pulit deiwa pyntip ya kiwa em kiwa dat ya u. Kamtæ ki pulit da pynkhreh ki wow lai, tangwa manda phone biang ki ya u, ym yoh phone de ki u. Nei tæ wan, da phone u ya ki pulit heipor so wa ji i step, deiwa ong biang wa da em kiwa dat ya u. Kamtæ da chem ki pulit ya u hajan yung ki bru, wei heipor wa chem ki ya u, i rukom klam wei i rukom pynleh pynchna u yow la kam u wa beit, wei sei wi le da dep dih kiat u, wei da em kha u le ha kjat. Nei tæ wan da liboh ki ya u cha hospital heipor so wa ji i step, yow sumar ya i ti i kha wa em ha kjat u. Wei heipor wa yah ki u cha hospital le u kam u wa che hi, wei hadien wa da dep le examine ki ya u, da yah ki u cha dressing room. Wei heipor wa biah wa sumar ki ya kati ka kjat u, da chrai da wa jar syndet u dep tæ sdang u wow pynawri ya ki. Deiwa kynthiar syndon na thaw thiah dep tæ chut tæ kynjat u ya uwi u wa ha yung ha sem yong u u wa da tip pyrtuit kam u Binu. Dep tæ chim u da ka kait tæ dung u ya uwi u home guard u wa ya bud wa ki ni ki pulit. Nei tæ wan da dung u sa ya uwi u security wa yang ha kani ka hospital wa ki wi de. Kamtæ waroh waroh da ya yut ki na kani ka kamra, hei wa da sah sa du kani hi ka doctor wa sumar ya u. Kamtæ da dung u ka bun sien wei da yap ko na i ni i jia. Kani ka doctor wa yap toh ka khon samen kynthai, wei da leh ko ya ka MBBS ko na Azasia Institute ka Medical Science Kollam. Mar ya dep ko ya ka MBBS exam ko, kiwa ha yung ha sem yong ka da buh ki ya i pyrtuit yong ka ha ka name plate, iwa thoh Doctor Wandana Das MBBS, ha gate yung ki. Hadien wa da dep ko ya ka MBBS exam ko, em kam u kreh pyndep ko 84 sngi ha ka rural hospital, kamtæ da sdang ko wow kreh ha ka Kotara Kara Hospital, ha u tu u bnai wa le yong u ni u snem 2023. Kat wa dang ya yam kjut nood kiwa yap kani ka doctor, nei liang uwi na kiwa kreh chnong da ong u, wa proud bha ki ya ka Wandana, nei bha man ko kawa stad bha, wei da ong u le wa i yap yong ka da man i iwa duh nong ya waroh ka wi ka chnong. Wei da khana u le wa dang ini wot wa dep i sniaw bha ka bei u pa ka Wandana ha temple, hadien wa da dep ko ya ka exam ko. Wei da khana choh choh u wa ka bei u pa yong ka kmen bha ki, wei da jan bha ki u yoh ya kawa wan yung ko hadien wa dep ko ya ka internship ko, kat ho yoh da chah dung ko haduh wa yap, heipor wa dang duty ka pli.